Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Bonjour à tous et bienvenue cette semaine encore dans l'émission Plaisir Créole. Eh ben, ça dure, ça dure, ça dure, hein. Ça fait des années que ça dure, 12 ans déjà que ça dure. Eh ben, ce soir, et grosse émission de cuisine encore avec une personnalité, beaucoup de gens aussi, hein, pas mal de personnes. Le maire de la plus petite commune de l'île, avec 38 000 habitants, c'est la commune du Port. Donc c'est Olivier Hoarau ce soir que l'on reçoit, qui va cuisiner avec nous, avec quelques personnes, hein, ses dalons, ses compatriotes, hein, voilà, comme ça on va dire. Alors je sais pas qu'est-ce qu'on va cuisiner parce que j'ai oublié de demander. En tout cas, ce qui est sûr, c'est que j'ai appelé Daniel chez moi là-bas en disant à Daniel de tuer au moins deux ou trois coqs au cas où, on ne sait jamais, hein. Et donc Toto est là ce soir aussi, en secours, au cas où. Mais à mon avis, je pense qu'on va bien manger ce soir et que monsieur Zetor, qui a organisé ça ce soir, a dû faire le nécessaire pour que tout se passe très, très, très bien. Eh ben, on y va tout de suite. Oui, après, on se retrouve dans un petit instant. Allez, c'est parti. In problèm avèk le tablié ? Non, avèk Toto, Toto va fé gran tablié. Parske i fé in pli avèk. Bonsoir Jean-Claude. Bon, i shanj in ti pé. Konm nou la gingn patat shoushou. Patat shoushou. Voilà, sa, défoi, lé difisil de trouvé. In ? Mé sa i vari bien avèk lé viann. Ouais. Donk, nou va fé in ti poulé patat shoushou. In ti kok lakour, patat shoushou. Kok lakour, patat shoushou. Mé bon, alor, sé konm in ti kari poulé kréol, mé apré, pou in mardi, lé konvivial kan mèm, in. Mé bon, alor la, mé pou d'ot moun, sé tou lé jour. Ouais. La, sé tout la semèn, le ti plézir kréol, in. Ah oui, toujour. Mé bon, alor, in. Ah oui. É la dan, poin de shishi, in, de A à Z, la kuizine. Voilà. É i koz pa bonpé, rakont pa la vi, in, la, in. Non. Lé bon, in. Ou la di banna osi, in. Ou koné banna, lé laba, tann gard sa, konmsa la, zot i rakont pa la vi dan ti plézir kréol, in. Dan le gran plézir kréol, i rakont zot vi. Ou di dan le plézir kréol, dan la vi rakonté. Non, mé shakinn na in ti zistoir pou rakonté. Pou demoun i di konmsa ke i gingn pa gard la kuizine parske i rakont rienk zistoir. I fo revnir le poulé la, alor. Toujour. I komans toujour par konmsa, in. Voilà. Voilà. La, sé koi sa, Toto ? Sa, sé patat shoushou. Sé patat shoushou. Ouais. Alor, sé konm pié shoushou, sof ke li lé pa anlèr konm shoushou, li lé sou tèr. Ah, mé i fo batay pou trouv sa. Fo batay pou trouv sa ? Bin, de nos jours, i trouv pi sa. In. Bin, François, pétèt, i koné parske sé li la parti rodé. Alor, François, ousa i trouv sa, patat shoushou la ? Le patat shoushou, sé la rasine mèr, si ou vé, d'in pié de shoushou, d'in gro pié shoushou. Ouais. Sé vréman la rasine o pli profon. Lé profon, in, lé a 1 mèt, 1 mèt 50, in, i fo vréman, fo vréman fouyé, in, pou alé shèrshé. I fo alé rodé, ouais, i fo alé rodé. La poin shien oubien koshon, i gingn trouv ali, non ? Non, non. Mé par kont, nou pé konsidéré ke sa, sé in pé le truf, an késtyon de kalité. Le truf, ouais. Bon, le truf, sé in shanpignon, sa, sé pa in shanpignon. Ouais, ouais. Sa, sé in rasine. Mé sé in rasine, anfin, mi vé dir, nou, anou, Yab, nou koné sa dopi toujour. Ouais. É sé in mé ékstraordinèr, si ou vé. Ouais, ouais. Konm lékivalan bishik, si ou vé. Ouais, ouais. Ouais, sé in afèr in pé konmsa. Dakor. É i vann osi marshé forin ? I trouv, i komans trouvé. Ouais, ouais. I komans trouvé, bon, le pri lé pankor arivé konmsa de bishik. Bishik. Ouais. Mé bon, mi koné pa, i doi èt ant 8 é 10 éro le kilo a pé pré, mi pans. 8 é 10 éro le kilo. Dakor. Sé kan mèm pou in rasine, kan mèm. Bin ouais. In, in. Bin, lé bon, mé kan i trouv. Kan i trouv. Kan i trouv, ouais. Kan i trouv, in. Atoumane, aou lé la alor ? Ah, moin komi, moin. Ah, ou komi, in ? Toujour. Mé bon. Donn la min, nout kamarad Toto. É Atoumane la di, li vé èt komi, é konmsa, banna i di pa li sé in komik. Ah, voilà. Voilà. I fo pran soin avèk li, bien nétoiyé, pa zèt bonpé, in. Konm li lé rar. Konm li lé rar. Li éséy gingn le maksimom. Ah ouais. In ? Sa, li la di o matin, a lékonom. Avèk in ékonom osi, oui. Ouais. Ah ouais, sa pé. Toto, la, poulé la fine kui, in. Bin oui, sa va. Sa va mèt zépis dedan. In ti pé zonion. Épis, zonion konm dabitid, in. Konm dabitid. Voilà, nou fé in ti plézir kréol, la. Bonsoir, bonsoir à toute l'équipe de Canal Austral. Bonsoir Jean-Claude. Donn in ti kou d'min, Toto. Toto, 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 Toto. Toto, sa sé koi sa plito ? Sa sé lay. Lay ? Lay zinzanm. Lay zinzanm, in ? Pou in foi, sa pran pa la koup, sa. Ma pa tapé. Ma fé konèt. Ma fé konèt sélé. Ma fé konèt sélé. Ma fé konèt. Li di, bon, mi koné sa fo rasalé. Mé mi sèrvi lé zom dan la kour, in. Sèl, poiv, in. Sèl. Sèl, poiv, ou la vi, in ? Ah, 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 ah. Sé, li lé son afèr. Non, mé alor, i fo lé bot pou alé. La, sé mésyé le mèr, Olivier Hoarau, in ? Ou koné kosa nou la fé la ? Sa sé in poulé avèk dé shou de shoushou. Shoushou, sa mèm. Sou la tèr. Sa mèm. Voilà, voilà. Exactement. In ? An fèt, o dépar, sé konm in ti kari poulé. É apré, i rajout apré a l'intérieur. In, konm dopi trè lontan, in, i rajout toujour in ti légim a la fin, in. Kan mèm. Voilà. Pou gingn la kantité, parské néna bonpé marmay. Exactement. É sé soir néna la kantité, néna la kalité osi, in. Voilà, néna la kalité osi, in. Ouais. Kan le poulé lé bien redi. É ou néna labitid défoi de kuiziné in ti pé an fé de boi. Ah, le dimansh, oui. Le dimansh. Alor, pa tro fé de boi, malérèzman, mé amoin, sé fé trépié, mon afèr. Ouais. É konm nou néna la shans, le dimansh, in ti pé de tan, la, mi donn paké. Mi anvoy, mi ador fé kui kari poulé, rougay sosis, lé tradisionèl, mé défoi, pa bezoin rod plis. É moin, néna in afèr mi èm bien osi, ke mi sa fé se soir, sé in soté de kamaron. Ouais. Mé amoin, lé pa konpliké, soté de kamaron, épi mi mèt in ti pé karot dedan, zonion, konm i fo, pa bezoin bonpé de légim. Sé pa in chop suey, sé zis in soté de kamaron, nou manz ali avèk sa nana. Mé bon, é la, Toto la rajout in ti pé safran dedan. Bin, in, Toto, Toto, sa, mi abim pa. Non, pran dosou. Pran dosou, alor, in. Ah, Toto, i mont amoin koman i fo fé, alor. Ouais. Bin voilà. Ah bon, lé jenn, la. Lé jenn, ah oui. Ah, sa, oui. Sa, mi vé pa dir le kontrèr. I fo, non, in pé, bin. Pa de Toto, in ? Fo lé largé. É apré, an mèm tan, i rajout tout, koman i di sa, shou, shoushou ? Patat. Patat shoushou. Ouais, oui, monsieur le maire. Lay, bin, moin, banna, koman i fé lay, épi lay a la shinoiz. A la shinoiz. Bin, ma pran in kouto. Ouais, ouais. Monsieur le maire, ou koné lèksprésion, i di, ou, malbarèz i vé pa dansé, lès ali, lès ali, lès ali. Non, mi koné pa lèksprésion-la. Ou koné pa, la, dan la tèt, la, i pé pisé. Ou koné pa, ou koné pa sa, lèksprésion, sa? La, ou aprann amoin in zafèr. Ou aprann amoin in zafèr, mèrsi pou le konsèy. Malbarèz i vé pa dansé, lès ali, si i vé pa dansé, la, dan la tèt. Mé sa, lontan, tout le moun té koné sa, té marsh. Ah bon? Kan sa la komans, té marsh avèk... Ah, lé pa oblizé. Zonion, lay. Zonion, lay. Ah, sé sa. Mé sa, sé out laz a ou. Sé mon laz. Sé pa son laz. Sé le garson i koné la tèt, la. Atann. Ah oui. Ah, zinzanm. Plis, plis, plis. Ah, moin, mi santi zinzanm. Alor, fo pa tronpé ant koup le zinzanm é koup le doi, parské ou koné ke le zinzanm, la, hein, i apèl ali prèsk a la limit lé doi de la min, hein. Oui, lé vré. An plis, i rosanm, hein. An plis, mèm koulèr mon doi. Voilà. Sof ke sé in doi de la min d'in moun i travay bonpé, hein. Voilà. I travay dan le shan, oubien i travay konm mékanisien, hein, voilà, bin, ou konpran, voilà, hein. Voilà. Johnny. Donn amoin in kouto, hein. Koupé, koupé, ou sa koup tomat? I koup pa ditou, mon pote, hein. Apré, koupé, koupé, ma, apré. Voilà, moin, mi marsh avèk mon aparèy, la, in kouto, la, in kouto. I ropas le kouto. I éséy. Kouto. Ou na rézon. Mé èske i koup pa, oui? Non, non, pa. É la, ou rajout patat shoushou dedan, hein. Sa i kui vit, sa, patat shoushou, la? Ouais. Normalman, le poulé lé prèsk kui. Le poulé lé prèsk kui. Ouais. É sé vré, kan ou di konmsa, ke sé pou la kantité, la, in. É la, nou voi bien ke lo patat shoushou, non, sé pou la kantité, in. Mé li, lo gou, li lé bon, in. Non, mé sé in afèr tro pé. Zordi, kan ou gingn ali, bin, ou profit, parske bann marmay, pèrsone i koné pa sa. Oui, parske sé in afèr lé rar. Lé shé lo marshé déza la poin. Mé i fo lé bien avèk in moun, défoi, i rogard pou ou. Mé sa, sé in afèr vréman, ou va trouv talèr kan ou va manzé. Lo gou lé bon. Ah oui. Ah ouais. É la, mèm la koulèr lé bon, in. Oui, mé la, touzour in légim. Touzour in légim dan lo kari, in. Dan la viann, mi pans lé bon. Ah ouais. Bin, apré, mi vé dir. É ou la di amoin konmsa, konbien de fi pou in ti marmit, ou, in? Oui. Poukosa sa? Ke moin, shakinn son fason de voir. Ah, in ti marmit, in? Kan le marmit i débord, mé lé pa grav, ou préfèr in ti marmit. Parske marmit i shof plis k'in ti. Voilà. In ti pé dolo k'ou razout la ankor, in? Voilà. É la, ou lès kui apré, in? Voilà. É Jean-Claude, lésansièl, lo kari lé kui. Voilà. É Toto, li èm bien fé in gro, in pakèt de manzé, lo kari dan in ti marmit. Voilà. Poukosa in ti marmit? Ouais, ouais, lé plin. In ti marmit, la. La shalèr i kour pa. La shalèr i kour pa. Bin, la shalèr i rès dedan. Rès dedan, li. É in instan, li lé fini. Mé fo kouv ali pétèt, non? Koup in pé tomat, mon gason. Jis le kari pou eux. Atann, Jean-Claude, li va koup in pé tomat. Voilà. Ah bon, la, ou gingn tomat. Ah non, mé koup in pé tomat. Fo li èt éksité. Atansion, mi koup mon doi. Ouais. Lé bon la, la grosèr lé bon la, in? Bin, i fo domann lo kuizinié. Lo kuizinié, la grosèr lé bon la. Sé ou le kuizinié se soir? Pa moin, oui. Koup in pé pli pti, s'il te plaît, pli pti, parske la, lé pa bon la. Banna dan moin koupré, mon Dieu. Bin, koupré sa. N'importe comment, hein. On apprend tous les jours, hein. C'était pas un cuisinier. Shakinn son téknik. Alor, ouais. Alors, je dis ça. Èske mi pé avoir in bol pou lé zonion? Atann, bin, ouais, sa dépann, le poulé, la, ki kui déza, hein? Bin, sa va. Oui. Bin, on dirait ils sont en train de préparer les épices. Mé mi trouv Zétor la, li lé in boug inkroyab, hein. Li gingn fé tout zépis. Tout zépis. Tout zépis. Li aranz à toutes les sauces. À toutes les sauces. Épi le tan mi fé la kuizine, zot dé i koné pa. La mès. Ou aranz à toutes les sauces. Kosa mi, toutes les sauces mi aranz. Ah bin, le mèr, li koné, mi fé tout la kuizine dopi le tan zot dé i koné, moin la pa fé la kuizine. In gran kuizinié konm moin. Bon. Fo touzour pran in pé le tan sur la rout, non? Ah oui. Hein, parske la lontan, sur la rout, non? Oui, bin, ah, Johnny, la, sé in momon ki fé la kuizine isi, oui. Ah, Johnny Deliron. Sa, moin, sé in gran boksèr, mon pote. Non, ah bin, si ou gingn pa, i kour for. Mé apré, non, mé Johnny, non, mé kas pa le ki, François. Johnny, sé in gran boksèr. Quatre, cinq. Konbien de foi shanpion de Frans? Cinq fois. Cinq fois. Cinq fois shanpion de Frans. Alors. Hein? Et champion du monde. Et champion du monde aussi. Voilà. Eh ben, alors, une fois le nez cassé. Ah! On l'a dit quand il y a une côte pas. D'accord, fini, hein. Pourquoi, ouais, tu peux faire ça? Non, envoyez. Oui, mais là, ça veut dire, non, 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 envoyez. Oui, mé amoin pou gouté, di amoin fo mi gout, si mi gout pa, i donn pa moin la pat. Sa sé Toto sa. Ah, ou manz pa la pat? Ah si, moin mi ador la patat. É la, mi sa gout le patat shoushou. Ah. Donk, mi koné pa, mi sa gouté. Donk aparaman sé in tubercule, sé sa? Donk, ah ouais, tubercule, hein? Ah oui. Donk mi sa bien gouté talèr. Mèrsi. Vien manzé. Zot lé konsantré, sé bien. Ah, mé ah, té, é, travay. La kuizine, kan ou lé koté lo mèr la, koman ou lé pa konsantré? Èksplik amoin. La kuizine, sé in afèr sérié, sa. Sa la, sé sérié. Oubli pa, oui. Mi zoué pa avèk sa, sinon, kouto, kouto mèm. Déza. Déza. É si ou la rat tout manzé, pa bon. Jean-Claude, mèt sa an kaméra, mé aropas kouto la proshèn foi. É, nou lé dé zanti, nou, isi. Kouto koup pa. La, ou la ni, ou va kan mèm, On va laisser faire les oignons. ou la zamé gout rougay zonion, lo por. É, lo gro zonyon, sa mèm pa. Sa mèm mèm, non ? Mé sa mèm mèm. Mé sak li oubli de dir, sé ke lo vivié de zonyon, sété à Saint-André, à Chamborne. Bien, lo méyèr zonyon i sort anlèr, non ? Mé non, la, sé, moin, mi fé in soté de kamaron. Voilà, in soté de kamaron, parske sé in afèr i sort vit. É donk, ou fé lé zonyon, alor, in ? Oui, mi èm bien kan lé an gro morso konmsa. Ouais. Pa an ti morso. Moin, kan nou na lo gou zonyon osi, sa i donn lo bon gou, sa, zonyon, kan ou fé soté, kan ou, donk, fo pa koup ali ninport koman. Mésyé lo mèr, ou lé sir, ou la pa bezoin in pé zonyon ashé pou mèt dan in soté kamaron ? Parl de zonyon, in. Ou koné ke landroi dan loséan Indien ousa i plant énormeman zonyon, sé ousa ? Madagascar. Sé à Rodrigues. À Rodrigues. Rodrigues, sé lo péi dé zonyon. É d'ayèr, Rodrigues fourni an zonyon tout lil Moris. Eh ben. Ouais. Sé in bato ki par in foi par semèn, k'avèk dé zonyon. Ah, la, sak i fo, in. Mé sé vré k'ou rivaliz pa avèk Madagascar, in, à 0,5 centimes le kilo au départ Madagascar, inposib de On va s'occuper de nos oignons. On va s'occuper de nos oignons. Mé alor, kan sa nou plant zonyon é nou produi dé zonyon an kantité sifizan à La Réunion. Ben, il faudra nous rajouter un petit peu de valeur ajoutée peut-être, hein, parce que sinon ça, nous... Mal est prêt. Parce que tu sais, ma vu le Covid, quand on a eu le confinement, tout le monde la kour su zonyon. É à un moment donné, nou la u une pénurie d'oignons. Et l'oignon, il arrive à 12 euros le kilo, jusqu'à 18 euros le kilo. Exactement. É la, nou koné nou kréol, nou yèm zonyon dan nout manzé, ke se soi dan lo piman, dan lo kari, dan lo rougay. É kan nou na poin zonyon, nou lé maléré. Donk, moin, mi batay pou ke, à La Réunion, nou néna une production d'oignons suffisante. Et pourquoi pas en quantité auto-alimentaire, autosuffisante, pardon, sur l'oignon. Parce que ça, nou koné sé la baz. É nou koné ke nou nora toujour bezoin de zonyon à La Réunion. Rodrigues, ou la di amoin, sé le plus grand. Ouais. Allez, La Réunion, alon rant dan la konpétision. Sans compter que la terre de La Réunion est propice aux oignons, puisque c'est une jeune terre. Eh oui. Exactement. Donc, c'est pour ça que tout ce qu'ils plantent ici à La Réunion, eh ben, les bons, les gaillards et les meilleurs, hein. Eh oui. Voilà, hein, nous, on a un petit peu la cheville qui ronfle, mais c'est pas grave. Mé ou koné, pandan lontan, La Réunion, c'était le grenier de l'océan Indien. I planté à La Réunion, i rékolté à La Réunion, i manzé, i élvé à La Réunion. Sété nou, nou navé la méyèr tèr, la méyèr èr. À l'époque, i dizé, moin té pa la, moin té pa né. Mé pétèt ke na pétèt kékshoz vréman sur la kalité de nout produi. É mi anlèv rien à la kalité dé produi ke nou inport, bien sûr. Mé mi revien sur l'oignon. Mi pans ke lé zonyon ke nou produi à La Réunion, ke nou va produi an pli gran kantité, sa va èt in marshé portèr. Voilà, voilà. Il y a quelque chose que je voulais dire. Et il faut tirer un coup de chapeau à nos producteurs parce que zot i koné, par rapport à ce que vient de dire Olivier, que nou lé pa loin, ici à La Réunion, de l'autosuffisance alimentaire en termes de fruits et légumes. On est quasiment à 70 %. Et moi, je pense qu'il faut tirer un coup de chapeau aux producteurs parce que si on faisait autant dans tous les secteurs, je pense qu'on pourrait à terme atteindre l'autosuffisance alimentaire de manière globale. Et c'est important parce que les fruits et légumes, c'est le travail de la terre, dur. Et on peut vivre que des fruits et légumes, on devient végétarien. Oh, bien évidemment. Eh ben, pourquoi pas ? Parce que regarde nos amis en Inde, là-bas, il y a des endroits où le pays, enfin, le country en entier est végétarien. Ouais. Il y a pas de viande du tout. D'accord. D'accord, ben, allez. En tout cas, eux, ils meurent pas de faim, hein. Bon, ce soir, moin, mi manz kamaron é poulé. Voilà. Maronièr pou végétarien. Prochaine fois, prochaine fois. Prochaine fois, allez, mi angaz. Poulé ou kok ? Kok. Ah, ben voilà, kok lé myé. Oui, sé la kour. Kok lé myé. Alé, bon, é alor ? Ben voilà, la, si ou la rajout lo ti zonyon vèr dési, alor. C'est le cuisinier même. Le bouquet final. Ouais. Le bouquet final, hein. Voilà. Poulet. Au chou de chouchou. Non. Patate. Patate chouchou. Patate chouchou. Patate chouchou. C'est bon. Volay péi. Kari volay péi. Voilà. Ah, ben, dis donc, hein. Et voilà. Et on va aussi l'assaisonner un petit peu. Quoi, sel, poivre seulement ? Un petit peu de sel, poivre, un petit peu de girofle. Pas beaucoup. Un petit peu de girofle dedans, alors, hein. C'est pas un civet, c'est un, c'est un kari. Un kari. Vous mettez un petit peu de girofle dans le kari, alors, hein. Mais girofle, c'est plutôt des fois du cru et tout cela. Voilà, exactement. Et là, on a pris une petite marmite, c'est pour mieux faire revenir. Rougir. Bien rougir. Petit par petit peu, hein. Voilà. Eh ben, Toto, ou la vi, hein ? Là, on est camarades. Ouais, ouais. Krishna, alors, ou pri le relais ? In ti kou d'min, mésyé le mèr. Ah, bien sûr. Merci. Mé omoin, Saint-André èk Le Port, i fo i mari avèk. La, parèy, la pli, soley. Oui, eh, mon gars. Mi aprann osi, moin, la Saint-André, hein, koman i fé. Ah, mi aprann. Non, mi èm bien Christian, la pluie, le soleil, hein, parce que Saint-André, c'est la pluie. Tous les jours, i apprend. Le soleil. Dans les deux. Ouais, bien imagé, bien, bien. Le mariage. In grin lapli la pran an se moman. Mi koné pa kosa i pas. La sécheresse, là, actuellement. Sé pa. Mais le temps revient, là, inquiète pas. Ouais. Voilà. La fariné in ti pé, mé èl la glisé apré. Voilà, voilà. Ça va, on cuisine les mains dans les poches. Ah ben, écoute, non, mais c'est, pour une fois. Non, non, mais vous connaissez comment l'expression, on appelle ça ? Non, comment il dit ? Aspèr kui. Oui, il peut dire ça comme ça, il peut dire ça comme ça. Ah, il peut dire ça comme ça. Bah, écoute, pour une fois. Quand on dit un bon aspèr kui, un mauvais cuisinier ? Bah, là, moin sé le bon aspèr kui. Mintnan, nou va voir le kuizinié, koman li lé. Nou va voir ali talèr. Nou va voir ali talèr, alor. Nou va voir ali talèr, koman li lé. Tout d'abord, koman li lé, il faut couper les oignons, hein. Mé moin lé pa ékspèr, hein, moin lé pa ékspèr zonyon, hein. Ouais. Hein ? Eh, mais est-ce que vous pourrez éventuellement tailler tout zonyon comme ça avec des gants de boxe ? Oui. Ah, lé difisil. Eh, dis-moi, juste entre nous, avec des gants de boxe. Oui. Kosa ou gingn fé ? Non, parske mi sa pa demann aou kosa ou gingn pa fé, parske na bonpé shoz ou pé pa fé. Mé kosa ou pouré fé avèk dé gan de boks ? Tapé. Non, mé an déor de tousa. Oui. Hein ? Oui. É karès son madam osi, lé pa konpri dedan, hein ? I pé le fé. Non, mé nou di apré. Èske ou gingn atrap in kouto, par égzanp, ou in morso d'boi ? Oui, lé posib, bien sir, bien sir. Dakor ? Mé bon, apré, lé pa tro, tro, hein, in gan lé fé pou tapé. Dakor ? É ou la tapé, ou la tapé, hein ? Oui, voilà. Konbien d'foi shanpion de Frans ? Ben voilà, été cinq fois champion de France. É in foi shanpion du mond. Ah, une fois champion du monde, deux fois champion d'Europe. Deux fois champion d'Europe. Ouais. Ouais. É koman ou san, kan ou mont sur le ring konmsa, lor d'in shanpiona du mond, par égzanp, la ? Èske le strès lé vréman moin for ? Lé la, lé la, lé oblizé. Le strès, parske ou koné, la, ou lé, sé la pèr de pèrd. Ah, sé sa, non, sa. Ah oui, é i fo. Pa la pèr ke tu perdes, ben, non, sa, sé rien, sa, non. Non, sa, ou pans pa sa. Ou pans pa sa. La pèr, sak ou pans, sé de désevoir, an fin de kont. Dakor, sa. Mé apré, ou koné, sa lé an ou, sa lé la. In foi ke, koman dir, kan la tap le promié ding la, sa y est, lé parti. Parti. Ah oui. Ou pans pi rien la. Non, la, mi pans la, tayé, manzé, atann manzé talèr la. Dakor, la. Ouais. É mintnan, koman ou lé revenu isi a La Rényon, ou lé toujour dan la boks ? Ouais, ben, moin lé tou, ou lé oblizé dedan, parske ou bingn ladan, dakor ? Bon, ben, apré, i fo ou tir in ti pé osi, dakor ? Non, moin lé pa formatèr, dakor ? Mé mi donn in ti kou d'min, voilà, dakor ? É apré osi, i fo savoir osi dékal in ti pé, parske ou koné, kan ou la été ladan pandan 16. Partaz out ti pé d'expérience, la. Voilà, exactement. Sé plis sa, son nivo, dakor ? Mé ou, ou na vréman lé gro sintir konm banna ? Non, a lépok, non, sété pa sa. Non, a lépok. Ou na lé méday. Lé méday. Ah oui, dan lé koup. Dakor ? Mé lé gro sintir la, mintnan, sé... Sa i vien dan Amérik, sa, non ? Exact, exact. Ou bien dan le film Rocky. Voilà, Rocky. Rocky. Hein ? Rocky, oui. Rocky, pa Roxy. Roxy, sété mon shien, sa, non ? Balboa. Balboa, Balboa. Oui, voilà. Ok, bon, ben, bon tayaz zoignon, alor. Ah, ben, oui. Bon tayaz zoignon. Ba, la, i rouzi. Rouzi bien. In ti pé, pa tro. Tro, alor, hein. Parske la, sa i lé. Voilà. Parske sinon, le défi, t'as du mal à rentrer si on rouzi tro, tro, hein. Ouais. On trouve le juste milieu. Ou koné, ou fé sa prèsk tou lé zour. Ah ben, mi rogard. La di konmsa, lé pa parske ou rogard, sé ou koné fé. Si, ou doi konèt. Ah bon ? La. Parske ou koné, lé fé ki fé sanblan de konèt osi, hein. Ah, moin, mi fé toujour sanblan de konèt. Sé vré ? Ah oui, dan la kuizine, la, mi koné, moin. Mi rogard solman. On apprend tous les jours, c'est comme maçon au pied du mur. Ah, sa, mi koné. Ben oui, ou fé la kaz. Sa, ou fé lo grin, parske fo madam pou rousi lo grin. Fo madam pou rousi lo grin ? Ah, Pépé la di fo madam pou rousi lo grin, donk. É la, nout zariko fine kui la. Mon zariko rouz fine kui, mé sa trap zonyon lé laba. Bon, é apré, sa osi, i donn marmit la. É bon, zonyon. Voilà, la. Zonyon é ansuit lay, in. É ansuit lay. Lay, in. Voilà. Sèl, poiv, non, pankor, oubien ou mèt poiv dan lo grin ? In ti pé. In ti pé. In ti pé. Lo tin, ou mèt in ti pé osi ? In ti pé lo tin, ouais, pou donn lo gou. Voilà. Ah bon, sa i lé la ? In ti pé. Gard lo tin. É la, i déglas in ti pé, in. Konmsa, i bril pa. É i gard la savèr. Voilà. Lo tin, lo tin, lo tin. Lo tin. Lo tin, mèm lo tin. Ah, lo tin la. Ah, lo tin. Apré, i dékoup lo grin. É pi, mèt ali, i razout in pé d'sèl, poiv. Ou razout lo tin ? Lo tin pankor la, pankor, i vien atann lo timing. Mèt dedan. In ? I va kui dedan konmsa, lo tin, i va donn tout la savèr o grin. Ah, dakor, dakor. Voilà, in, savèr di tin. Parske la di konmsa, isi, dan lo tin, la, pèrsone lé o tin isi, in. Non, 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 in. Pèrsone lé o tin isi, in. In ti pé d'sèl toutsuit, k'ou razout toutsuit dedan. Voilà, é in ti pé poiv. É in ti pé d'poiv, é a koté lo poiv la, in. É la, ou mélanz tousa. Razout in ti pé dolo si la bezoin. In ti pé dolo. Mèt in ti pé dolo pou moin, s'il te plaît. Mèrsi. Vidé. Voilà. É la, ou razout in ti pé dolo. In ? Ou lé plis lo grin anlo oubien lo grin an krèm ? Ah, mi èm bien an krèm. An krèm. Mi èm bien kan lé krémé la. Ah oui. Donk, ou préfèr lo grin kan lé krazé, kan lé kui, oubien kan ou lès an krèm ? Ah, moin, mi préfèr an krèm, moin. An krèm, in ? Ah oui. Donk sé pou sa ke la ou kraz èk la kuiyèr konmsa la, alor. Mi kraz pa tout lo grin, mé lo tour, mi fé lo tour la marmit la, mi... Ah, ou fé lo tour la marmit, alor. Mi fé lo tour la marmit é mi kraz in ti pé kuiyèr, konmsa la sos i épési. Voilà, voilà. Omoin, konmsa, kan ou manz, lo grin i tang pa ou. Voilà, sa mèm. Exactement, kan i manz, i manz tout. Kan i manz, i tang pa. Kan i manz, i manz tout. In ? Toto, ou antann sa ? I fo pa zariko rouz i tang, ou koman sa ? Ou antann sa, ou la ? Donk, ou antann krazé. La, ou antann krazé. Ouais, i kraz maloya la. In ? I kraz pa tout. In ? Ah, pa tout, une partie seulement. I fé in ti pé lo tour, zis pou épési in pé lo grin. Voilà. Voilà. Pa bezoin kouvèr. Ah oui, non, non, non. Zoignon, non, zoignon, mèt dan sos. Non, mi èspèr pa. Non, mi èspèr pa. Non, sa d'apèl chinois la mièr. A mèt 2 kilo zoignon, 2 kilo zoignon dan lot. Ah, nou, Philippe, oui, in ti koukou parske vandredi proshin, vandredi, Philippe lé avèk nou. Li fé in ti koukou, alor. Bin voilà, nou va artrouv ali vandredi parske Philippe i kuizine avèk nou vandredi. Apré, la fé zoignon osi konm briani. In foi, la fé briani, la fé gran kantité zoignon, ou rapèl ? Mé nou, i èm sa, zoignon, alor, in. Sé la baz de la kuizine rényonaise. Voilà, voilà. É na ke lé zoignon ki fé pléré. Exact. É k'ou fé pléré desi. Exactement. Voilà. Ah, sa, mon, lé bien, sa. Sa, la sienne. Sa, la sienne. Ah, shakinn lé sienne isi, alor. Shakinn sa la sienne. Bien, bien, bien. Konmsa, bien revenir. Sa, pa tro, sé vré, parske ou lès osi in ti pé. Lé zépis i rant dedan, donk, ah, sé lé zoignon, in. Voilà. La osi, lé zoignon. É donk la, nou na lé zoignon, lo tin é lé zoignon vèr osi, in. Ouais, é voilà. Donk la, ou va demann... Avèk in ti pé lay dan linstan. In ti pé lay. Sa, sé pou lé kréol, normal. Voilà. Ou tir dan in gran marmit, ou mèt dan in ti marmit. Ouais, é pi pli vit, in. Ou va dékoné, osi parèy, Toto. Toto. Ou lé bon lékol oubien sinon, Ah, bin ouais, mi gingn sa. Hein ? Tiens, mi gingn sa. Toto est ravageur, le chef cuistot lé la, toujours présent. Toto avec son beau sourire. La pa de segré ce soir, la pa mèt segré aswar. Non. Par kont, li lé sérieux, li lé konpétan, li ankad, li konsèy. Tout peut que bien aller. Toujours, toujours. Poulet créole. N'est-ce pas ? Poulet créole, hein ? C'est ça. Et là, qu'on met dedans, là, moi, dans mon petit coup, là. Zonion, zonion, toujours, parce que là, ben, le deuxième round, sa, parce que lavé une grande quantité de poulet. Lavé une grande quantité de poulet, hein. Ouais. Mais là, nous, on aura beaucoup de poulet ce soir, hein. Ah, mais je connais pas, là, qu'on a un poulet, là. Le poulé, koté laba, tout la. L'ail. L'ail. Donk, l'ail. La fé l'ail pou tout le moun osi, la, alor, hein ? Oubien rienk pou sa ? Sa, in ti pé pou moin, le rès, hein, ali pran la bèl, ali, koman sa ? Li na son l'ail chinois, mi koné pa. É si tout le moun i rogard koman i fé in kari poulé konmsa, l'inposib de raté, hein ? Normalman, i gingn pa raté. I gingn pa raté sa, hein ? I gingn pa. Mé bon, ke se soi si in fé d'boi oubien in fé a gaz, sé parèy. La teknik i rès la mèm shoz. Oui, la teknik i rès la mèm, mé le fé d'boi, i shof in ti pé plis la janm, i shof in ti pé plis la janm, mé la proshèn foi, la, ou mèt in tablié an kuir. Pa de problèm. Bon, hein ? Tu vas me donner après. Mé bon, ma mèt in tablié an kuir pou ou, hein ? Sé bon. Mé atansion, ou marsh pa k'in larsh, hein ? Non. Sinon, ou fé in lézionèr. Le safran. Ben, ma fé in rol de safran pou ou. Di pa li. La pa di avèk malbar, i yèm safran. Ah oui. Ah, osi, i yèm safran. Ben oui. Eh, gard amoin. Ékout, Sin-Zozèf, laba, sa i plant safran, la, hein ? I sort laba mèm, sa ? Mèm, hein ? I sort laba, la. Tro malbar, tro laba. I sort la fèt safran. La fèt safran. Ke moin parti Plaine des Grègues. Ah ouais. Sé laba, na le safran. Bon safran. Hein ? Sa, ouais, pou bann la, moin. Sou tann foto plas tout la, konmsa la. La di anou dékortiké. Sa tann dékortiké ? La di dékortiké. Ou lé sir ki di dékortiké lé krevèt ? Non, sé sak la di amoin, mi répèt sak la di. É di pa dégosé lé krevèt, non ? Ah, i dégos pa, i dégos pa. I dégos pa krevèt, non ? Sa pa zariko, sa, té. Sa pa zariko, sa. Déplastifié, alor. Hein ? Oh, ouais. Pa dékoké. Non, pa dékoké osi, non ? Dékok pa krevèt, non ? Ah, i pé, ba, i pé. É dépioté lé krevèt, on peut pas, non ? I pé. I pé dir, i pé dir osi, hein. I pé dir dépioté lé krevèt, hein. Dékortiké an kréol. Hein ? Voilà. Dékortiké. Voilà. Dékortiké. Bon, kréol, ti dékortik. Dékortik. Alé. Bon, mé lès azot avèk zot dékortiyaz, bon, alor. Ouais, ouais, ouais. Bon, mé lès azot, hein. Parske la, hein, donn pa kit, la. Mèrsi, hein. Ma rosèt de tomat, ou pé dir amoin. Ba, ou, Dékortik amoin. Ah non, dékortik o krevèt. Voilà, hein. É la, ou fé in ti pé le tin. Gard koman ou razout sa, ou té vé, ou, mé la, sé koi, ou ? Hein ? Sa, i bril pa li, sa. La min lé an fèr, boug lé soudèr. I koné pi la shalèr, rien. I trap le tin la dedan konmsa. La, i mank pi rien. Mé in ti pé dolo, apré, i fé shofé, ben. É apré, ou lès in pé kui. Voilà, si. É apré, lé bon. Normalman, i doi èt bon apré. Ékout, ou la vi, hein. Pa bezoin razout de sèl, rien. Nou la kour 100 mèt. Nou la kour 100 mèt. Hein ? Ou la vi sa ? Ou la vi, Toto ? La kuizine, sé du spor. É koman sa se fé ke nou grosi, nou pran, nou grosi konmsa ? Noté, ben, sé lexpérians. É moin, mi di toujour, on prend pas du poids. On est intelligent, on augmente sa surface de caresse. Ah, d'accord. C'est ça le secret. Pèrsone i grosi pa. D'accord, mi konpran, mi konpran. Hein ? Ou vé demoun i grosi par le do, par le vant ? Par le vant ? Ah, ben oui. Parske si par le do, la pa posib, hein, le marshand. Ben, amoin, demoun, ke demoun, mi di, pou fé oir mon vant, ke le do, hein. Kèl pou fé in ti boyé ? Hein ? Ti boyé ? Le vant, le do. Ah, par le do. Ah oui, mésyé Boyer, kan sé li pou fé le do, li. Ah, pou fé le do, li, hein. Mé mésyé Boyer, di amoin in ti kou, hein, dan la vi de tou lé jour, ah, ou fé koi, ou ? Ou kuizine tou lé jour, ou ? Non, non, rienk le week-end. Rienk le week-end, hein ? Mé sinon, ant nou sèlman la, konbien moun i gard anou la zordi ? Ouais. Fé sa la fé. Ou fé koi dan la vi de tou lé jour ? Moin, kolaboratèr de mèr. Kolaboratèr. É i konsist a koi ? Ben, mi okip de la logistik. Oui. É koman sa, é dé, koman ? Dé gard sékirité de la mèr. Ah, dakor, alor, OK, sé in métié a plin tan, la. Tou lé jour. La, kan mèm i sort le soir, le métié, OK. Mé mi akonpagn ali partou. Ou akonpagn ali partou. Une madam, kosa i di ? Hein ? Madam, kosa i di ? Ben, i koné, avèk le tan, i koné. Défoi, koman i di, voilà, li lé pa kontan parske li voi pa tro, tro, mé apré, li fé avèk. Oui, ben. É apré, kan ou yèm out travay, hein, li konpran. Voilà. É kan li yèm aou osi. Ah ben, voilà, voilà, i fo li yèm aou osi, é li yèm aou osi. Hein, fé ali in ti koukou, alor, hein. Salut chérie, ça va ? Koman i apèl, chérie ? Natacha. Ah, voilà, voilà, hein. Nou té di bien ke mari pa parti ayèr, la ni bien shé Kanal Austral fé la kuizine. Ah oui, la prèv. Avèk Toto. Avèk Toto. Voilà, hein. Ou la vi sa, hein. Ah, la, pli prop ke sa, lé pa posib. Non, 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 isi, lé zalibi, la, la, lé prop. Propre, propre, propre. Je fais un petit coucou ce soir à toute la gent militaire. C'est la Saint-Michel, les Diopatalos là. Et bon anniversaire, bonne fête à tous les militaires du monde. Yo sai. Ça, c'est le tomate pour le sauté, ça, alors ? Sa sé lo tomat pou lo soté, a la fin mi mèt. Tomate pour sauté quoi, là ? Sauté de camaron. Fo pa mèt bokou, in, sé pa in rougay, in, sé zis in ti pé pou donn lo gou a la fin. Dabitid mi mèt in ti pé karot, mé la... Ah, karot pa ashté. Ba oui, mé pa grav. Sa va zoué, la. Fé dir. Sa, sé... Sa, sé, oui, in ti pé Vitine. Fo pa mèt bokou. Tré pé, parske sinon... Nou va mèm mèt ladan pou ékonomizé, mèt prop. Kisa la di Vitine lé pa bon ? Mé néna kamarad shinoi la manz sa dopi dé zané, zot papa la viv 105 an. Mé oui, fo pa mèt bokou souvan, parske apré... Mé sé li ki donn lo gou. Li donn lo gou. Voilà. Hein ? Attends, là, je vais... François, imagine Bernard, t'es là ce soir. Ah, Bernard, té i tonm kriz. Té i tonm kriz, li, in ? Tonm kriz. Voilà, in ? Di an plis, parske, an fèt, Bernard, nout kamarad, li èm pa Vitine, li èm pa siav. Dakor. Ouais. Ou koné, ma rakont aou in istoir, Chili. In, rakont amoin in istoir, Chili. Li lavé 2 an. In. Son papa lavé larb de Noèl. In. Li lavé 2 an. Son papa la oubli ashté son zoué. In. É sé moin pa té ashté. É bin, di don. Ou voi ? 2 an. É dia, 2 an. 2 an. 19 an pli tar. 19 an pli tar, mi rotrouv isi dan. Voilà. É bin, fé plézir. Konm koi ke Kanal Austral isi, la, in, sé, oui, na ke lé montagn i kroiz pa isi. Voilà, éfèktivman, éfèktivman. Sa, donk, sé la sos, in, avèk Vitine dedan, sa, an dèrnié, mèt sa an dèrnié. É in ti pé de sos, d'uil osi dedan. Oui, in ti pé sa, d'uil. Kréol, kréol i èm bien. Ah, sé in meni shinoi. Sa, sé... Ma di aou, mi èm sa lé vit fé, moin. Son granpèr sé shinoi. Voilà. Non, son granpèr sé shinoi. Mé ti shinoi. Sé lo garson de ki ? Non, sé lo garson de... Lo mèr de Silaos. Ah bon ? Oui. Ah, dakor, alor, lé bon, ok. La proshèn foi, solman, li fé in ti pé la rout, pou li gingn. Ah, bin oui. É, ah, bin, li lé tré okipé, li vien prann la méri. Li vien... Ah oui, ouais. Bon, i fo li travay in ti pé avan. Voilà. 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 Ou na in kaméra. In ti pé de poud maniok dedan. Oui, pou fé épésir a la fin, sa. Pou fé épésir in ti pé la sos. Normalman, mi fé avèk la min, konm a la mézon, mé la... Non, mé la, na moun i gard, la. Na moun i gard, la, mé fé avèk lo pié. Li fé avèk lo pié. Toto. Sé pou sa, eh, François, pou sa i ariv Toto zordi, dabitid li lé pa konmsa. Toto lé krispé. Toto, ouais, lé krispé. Toto lé krispé, Toto lé krispé. Non, li di dabitid li fé avèk la min, mé la, li fé avèk lo pié. Si ou pé sortir la, s'il te plaît. Voilà, mèt pa in ta, parske apré, li fé la sos épès, pa tro bon, in. É lo sekré, sé de bien tourné pou évit lé grimo. Oh, ékout, sa, la poud maniok, i fonn apré sa, kan fine alé dedan, la, kan i shof. Bin. La, mintnan, mi sa anvoy mon kamaron. Kamaron avèk zoignon. Ah, ou osi fé konmsa ? Apré, mi anvoy lo rès. Oui, oui. Bon. Ah, ou osi fé konmsa, in ? Ouais, mé pourtan, out papa ou granpèr té pa in pé shinoi, ou ? Si. In ti pé ? Si, si. Ah, oui, si, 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 sé vré, sé vré, sé vré, sé vré. Anvoy for, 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 for. Tré for. Dabor. Parske sa, sé in fé, sa, a fors, in ? Mèt for, de luil, de luil. Hop. Oh, tonèr. Oh, aïe, aïe, aïe. Lé bon, nou, la ? Oui, oui, oui. Eh, voilà. Dès qu'on met de l'huile, il chauffe tout de suite, hein. Oui, il faut laisser bien chauffer. Ça, c'est un vrai feu chinois, ça. Ah, non, là-bas. Sa i vé pa nana dolo, sinon li... Bon, i fo sort a koté, la. La, sa, é, sé pa rien, sa. Hein, c'est ça, c'est purement la... Ti shemiz Jules, la, sa i kout. Non, mais Jules, mon voisin, ah, on peut revenir avec les crevettes. Oui, la, nou anvoy lo krevèt. Lot, koman i fé an koulèr, sé sa ? Non. Rien pour l'instant, hein ? Non. Zot i antann lodèr, la ? Il arrive à l'instant, il y a, il est en route, la passe en route. Mèt de fé, sa va fé. Anou, sa va. Ah, voilà. mèt dan le kari. Ah, dakor, sa déglas le whisky, alor. Avec modération, monsieur le maire. Ah, lé pa pou moin, sa. Le gro, la, koman i apèl ? Voilà. Apré, talèr, ou mèt koman ? Fo le fé. Bon, ben, sé Flanbé whisky, hein ? Christelle, voilà. Ouais, regardez. Des camarons flambés au whisky, hein. C'est bon, ça ? Voilà, in. É whisky, i mèt rienk dan marmit isi, in. Bah oui, quand même, hein. Voilà, voilà. Avec beaucoup de modération. Avèk modérasion, in. É si kamaron la, li la pa boir kan li té jène, in. Non. Voilà, là, ça va dire rien, hein. Faut profiter du verre. Allez, alors, alors. Et là, comme dirait mon bon François là-bas, là, hein, on met sur le côté. Hein ? Je mets sur le côté, je préserve. Voilà, on préserve, hein. Ça, mais... Moi, je cherche le mot, hein, préserver. Vous connaissez ? Qui ça, vous connaissez le mot préserver ? Voilà, on préserve. C'est donc mettre sur le côté. Voilà, pour faire la deuxième fournée. Alon, alon. Non, koup pa, koup pa. Lé bon, lé bon, lé bon. Non, mé mèrsi, sé ou la ? Non, non, mé la, nou la in zoli tablié. La, nou la in zoli tablié. Sé avèk sa, Miguel, avèk ki manzé. C'est lui qui fait le, moi, enfin, qui fait le cuisinier ou bien ? Voilà, di, Kanal Austral, nou na bon kuizinié, bèl é vré. Hein ? Mèm i va èk kari poulé, ki laba avèk avèk patat shoushou dedan. Patat shoushou, sa la fé lé rar, hein. Brinzèl osi fé. Brinzèl osi fé ? Eh ben, sa sé pou fé koi, lo rougay brinzèl ? Rougay brinzèl. Tou sa fé rougay brinzèl. Toto, ou sa fé rougay brinzèl, alor ? A di, Ronan, moun fé rougay brinzèl. Ah, c'est pas moi. Déza, Ronan, li tien. Quoi ? Non, même pas. La décide maintenant en cuisine. Ceci est une bringelle. Oui, non. Une aubergine. Ah, aubergine, hein. En français. Alors là, il faut prendre... Attends, refais un petit coup. Ceci est une bringelle. Et vous connaissez que Johnny, lui, il a des belles chaussures, hein, regarde ça. Ah bah, écoute, mon vieux, on a la classe en bas. Et vous connaissez, maintenant, comment on appelle ça, oh ? Comment ? Bringelle là, c'est du vernis. C'est vrai, hein, n'est-ce pas ? Oui, c'est vrai, c'est, voilà, c'est un patois. Ben, monsieur le maire de Saint-André, ah, ou sa plish brinzèl ? Alors, dis-moi, comment il dit ? Plish brinzèl, décortiquer brinzèl, effilocher les bringelles, dépoter les bringelles, ou bien, comment on peut dire encore ? Ben, enlever la peau, tout simplement. Voilà ça, hein ? Incroyable. Brinzèl i donn la gratèl. Voilà, c'est ça. Ah, ben, moi, ça, eh, moi té okip de lui à un moment donné. Donc, mon Michel, c'est une institution. Ah, Michel. On va retrouver peut-être un de ces jours sur scène avec un de vos spectacles. Ben, mi espèr. Bon, quand le spectacle va recommencer. Oui. Je suis assisté de Johanna et Johanna est assistée de Joël. Exactement. Johanna, je prépare le piment. Moi, je tourne le piment, moi. Tourne le piment. Toujours piment pour le bringelle. À tour de rôle. Voilà. Donc là, on prend le couteau et nous fendons comme ça dans le milieu. Ouais. Ensuite, on ouvre le bringelle, comme ceci. Voilà. Et ensuite, on enlève tout le milieu. Voilà. Avec une cuillère, peut-être ? Avec une cuillère, c'est mieux, oui. Voilà, voilà. Lé kréol lontan té fé sa avèk fourshèt, hin ? Ou rapèl, Charline ? Oui. Hin, avèk fourshèt, té trap tout dedan. Apré té kraz tout suit avèk fourshèt dedan. Et voilà. Donc. Parske la po lé pa tro bon, li, hin. Lé in ti pé amèr, hin, parske néna du dioxyde de carbone sur la peau. Vous connaissez ça ? Très bien. Dioxyde de carbone sur la peau, hin. Dioxyde de carbone, effectivement, donc c'est pas très, très bon. Ah, moin, mi iré pa zisk la. Voilà. Et là, vu de loin, passant vite, on dirait un petit zourit, non ? Hein ? C'est vrai. Un octopus, comme on appelle ça en anglais, là, hein ? Non, mais non, c'est vrai, ouais. Ouais, c'est vrai. Maintenant, c'est au tour de Johanna. Allez, Johanna. À chacun son tour, alors, hein ? À chacun son tour, voilà, tout à fait. Voilà, hein ? Délicieux. On fait un peu comme ça, voilà. C'est pas ça ? C'est parfait. Voilà. Et ensuite, on enlève la peau. C'est pas très évident. C'est ça, avec délicatesse, hein, l'habitude. Mais de toute façon, là, même si kraz in pé, pas grave, ça. Parce que ça crase, oui. Parce que de toute façon, comme on dirait en bon latin, in fine, ils sont écrasés. Ils sont écrasés. Hein ? C'est comme ça, hein ? Oui, oui. Ouais, mais pas le latin. Oui, exactement. Qui ça, le professeur ? Monsieur Abala ? Ouais, ouais, ouais. Il y a que le matin seulement, hein ? Pas le soir, hein ? Le maire, sa i sort myé ke moin. Li i sort myé ke moin parske li la gingn in bon brinzèl. Moin, ma gingn in fay brinzèl. Ah, ou la gingn pa bien kui. Non. Donk la, ma pou débat, pou tir la po dési. Bon, monsieur le maire, c'est tout un art d'avoir un brinzèl bien cuit, hein. Non, mais c'est des années d'expérience, Johanna, hein. Faut pas croire, hein. Bon, donc, là, elle sera contente. Et là, on fait revenir les oignons, hein. Oui, mais on fait revenir les oignons. Vous avez vu combien de petits oignons ? Ouais. Épluchés. C'est vrai, c'est assez gros, c'est très joli. Effeuillés. Effeuillés, voilà, on va dire comme ça. Oui, oui. Et alors, la saucisse ? Et pas de sel, rien du tout, hein ? Non, parce que tu mets la sauce siave après dedans. Oui, voilà. Oh, pardon. De l'ail. De l'ail. Pas beaucoup. Gingembre. Ouais, un petit peu de gingembre, attention, il brûle. Par contre, tu sais quoi, il me faudrait un truc pour mettre le plat dedans. Le plat cuit, ouais. Faire un autre plat, alors, hein ? Ouais. Directement dedans. Oui, verse un petit peu la sauce. Parce qu'on est là des origines chinoises. Oui. Hein ? Et le tomate. Les tomates. Merci, Manu. Et ben, dis donc, on est digne d'un restaurant chinois étoilé, hein. Un bol pour mettre dedans. Et là, moi, je trouve pas du tout le pétard là, donc vous prenez que la petite sel, là, hein. Ah, ça, il faut, on a l'habitude. Là, avec la couleur, vous prenez, hein. Et maintenant, comme ça, de sel, là, hein, nous risquons que les Sénats. Merci. Voilà, mais bon, c'est ça. Là, les bons, alors, hein. Là, on réserve encore. Mais là, on réserve pour manger, là. Ah, là, i sa manzé tout à l'heure, là, non ? On réserve pour manger. On réserve plus pour boire, oui, mais je pense qu'il manque encore un ingrédient principal, c'est le... Ah ouais, parce que lui va faire la pâte comme ça. Oui, voilà. C'est ça, on va mettre à la fin. Ben voilà. Parce que nous, on peut pas te la faire, là. On va mettre par ici. Alors, après, on aura besoin encore. Deuxième poignée, nous, ça va, après, nous, bon. Allez, belle. Mèt tout, non ? Oui, tout, hein ? I rès la fé barkèt. Bernard sa pa kontan. Bernard sa pa kontan. Mé pa lo Bernard isi. Non, non. Sa sé Bernard de ce soir. Ah, lé pa mové. Mésyé lo mèr, pa mové. Mé ou manz chinois, hein ? Ouais. Bah, l'ail, gingembre. Mèrsi de la, ouais. Ouais, mais il avait commis aujourd'hui, hein. Ah, merci. Oui. Et là, c'est des oignons hachés un petit peu plus gros, hein. Oui, voilà, des oignons verts, c'est des gros oignons. Voilà, mais pas tout est bon. Bon. Ben. Là même. Faire. Tac. Anou la. On est bon. Allez. François, digne d'un grand restaurant, hein. Ah, mais nous sommes au plus grand restaurant de l'île, n'est-ce pas ? Avec les plus grands chefs. Et ce soir, nous avons donc le chef Waro. Ça. Et en 1879 est arrivé au Port, bien entendu, avec la construction du port en eau profonde, les premiers Chinois. C'est ça. Hein ? Exactement. Mon arrière-grand-père était un travailleur engagé chinois qui s'est marié avec une dame Waro de Saint-André. Donc, on a aussi des origines saint-andréennes. Ils connaissent pour ça, d'autres des origines que... Et ça doit être ça. Il doit être ça. Voilà. Ah, voilà. Ben voilà. Merci beaucoup. Merci. On passe à table dans un instant. Allez, allons. Ils ont bien organisé, comment tu veux que le boss, c'est... Sèl, enfin, fo pa i tro, koi. Sèl. Sèl. Oignon. Oignon. Un petit peu de persil. Où ça ? Et vinaigre et de l'huile. Hein ? Un petit peu de sel. Un petit peu de sel. Tout ce qu'il faut pour faire un bon rougail brinjèl. Voilà. Hein ? Alors, attention, monsieur le maire, hein, 7 grammes de sel par personne et par jour, hein. Pas plus. Sinon, on sera très amoureux. Ouais, sinon on a des problèmes, on gonfle. Aussi. On gonfle, on a des problèmes de rétention d'eau. Ça, c'est du piment vert. Ça, piment Saint-André, ça, hein. Avec gingembre. Avec gingembre, bien sûr. D'accord. Il donne le goût. Ça ira, là, hein. Voilà. Allez, Johanna, c'est à toi. Allez, un petit peu de vinaigre. Monsieur le maire, on croit que c'est un rougail brinjèl, mais un rougail piment, là. Un rougail piment. Parce qu'il y a piment là-dedans, là. C'est un rougail des deux. Rougail des deux. Allez, Johanna, un petit peu de vinaigre. Un petit peu de vinaigre. Un petit peu de vinaigre. On fait comme ça, moi. On fait un cuillère, deux cuillères, trois cuillères. Encore un petit peu ? Et demi. Et de l'huile. Un cuillère de l'huile, deux cuillères de l'huile. Deux cuillères de l'huile. Trois cuillères de l'huile. Voilà. Après, mettre un peu d'oignon dedans. Un petit peu d'oignon. Et ben, voilà, je vois le... T'as tout ? Ah, la zamé tié pèrsone avèk zoignon. C'est bon, ça, c'est pour la laine. La zamé tié pèrsone, o kontrèr, lé bon pou la santé. Voilà. Apré, sé tout sak i mank. Oignon vert. In ti pé zoignon vèr. Nou mélanz. Regarde, pas contre midi, là. Oui, ça aussi, les... Ah, voilà, tiens. Jaune, hein. Voilà. Allez, hop. Ah oui, sé mésyé i mèt. On va mettre, hein. Ouais. Ouais, lavé avant. Regarde ça, comment il est joli, comment il sent bon. Parce que quand on met aussi, ben, il y en a là, là. Voilà. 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 Il est joli, il est appétissant. Ah oui. Hein ? Ça donne envie. Ah, ça met quelqu'un pour massaler, ou là ? Non, mais moi, je vois bien, il y a qu'avec un petit peu de riz blanc, seulement avec ça. Suffit. Pas besoin plus que ça. Peut-être. Ah. Mank de sèl, mank in... Ah, c'est ça, c'est ça, c'est ça. Un bon petit coup de piment. Un bon piment. Décore un petit peu pour cari volaille, hein. Vous savez, Maria ? Hein ? Madame Sulina, hein ? Attends, attends, attends. Après, je tire, regarde mon écho. Les gars, fais la pub, fais la pub, hein. Oté, mi yèm bien la shèr, an fèt. Mi yèm bien la shèr. Mi yèm bien la shèr, oté. Mi yèm bien la shèr. Et la pâte, tout ça, pas pour ça, alors. Lé pa tro bon la fèr. Eh, lé bon, lès pou Charline, hein. Mi lès, mi lès pou moin, mé aswar, mi lès pou Charline. Aswar, non, hein. Fais la pub, fais la pub. Ou antann, mi lès pou Charline, té. Lé bon, lé bon. Hein ? Charline, hein ? Ou néna désèr osi la, sé... Ah, ben, lé ran na désèr isi, hein. Ah, ben oui, Jean-Claude, dan la désèr toultan. Lé ran na désèr isi, Kanal Austral. Johnny. Sé pa té kréol, Johnny. Johnny Délirou. Pierre, Saint-Pierre. Et Paul, y a pas trop Paul. La Pierre Paul Jacques, oui. C'est vrai de ça, oui, la Pierre Paul Jacques. Mé sé li la bèl o shèk. Ah, ou la bèl o shèk. Ah, ou la bèl o shèk. Sé koi lo shèk ? Sa, néna boug té mor, sa. Hein. Banna la mèt o né, la mèt dan sèrkèy, la di. La di, ti moné. La di, mèt pou sa, épi apré sa, épi sé li. Bon, allez, nou rotrouv. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.